Si ngo ge otu jao tabi alel. Assamese Bible o ge pot tapanem ngo sam iman tatel. Isoram ngo gam nel ngo ate samen men manai ge lena. Ngo gu nila kao sampai tisme. Me binam jak si sopot si 71 no. Karoi ge datelo. Meeting akdone sorat polo 25 tareok modo ko but pat. Tanah ho dagalo ngo Assamese na. Ngo sa Assamese hika. Karon Isore jogotok iman prem korile je, teog ekmatro putro ke dan korile. যাতে যি কোনোৱে তেওঁক বিশ্বাস কৰে তেওঁক নষ্ট নহ'ব, অনন্ত জীৱন পায়। যোহন 3:16 পদ। যীশুৱে তেওঁক ক'লে, ময়ে বাট আৰু সত্য আৰু জীৱন, মই যোগেদি নগ'লে পিতৃৰ ওচৰ কোনে নাযায়। যোহন 14:6 pod. O ngo English aloke hikatai. For God loved the world so much that he gave his only Son, so that everyone who believes in him may not die but have eternal life. John chapter 3, verse 16. Jesus answered him, "I am the way, in the truth, in the life. No one goes to the Father except through me." John 14, verse 6. Come to me, all of you who are tired from carry heavy load, and I will give you rest. Matthew 11:28. Am ka ngo English cempa ke. Ngo ge mine Teli Meyum. Ho ngo an abe socho ge tate dop. Ngo abe Techi Tanya. Bojom tuluk tecu. Ane yomum tecu yom. Ngo ane ngam ngo cemap sin kup ngo pins. Ngo abde oke sihi sun 84 o. Ngam nyem bomap nyem sepa. Kristanam tapa map ego inter kanyi bule kano ngere o eijak non menai bul talam us neme. O kano ngerne o ech apiam nyub pei kuma nyub harnam jake. Duh ja dene soyam nye siri tatel mutu jol ehe telo. Ke eya tel nyube betel tete kelel ehe ha kuma ao habul do eme ja nyube togi pa. Em nyil do nyi akteri gil bulugo imi park siter tel singoak. Rigong akel emi ne huh teru tel do ecil. O am nele Parasi tisi nyubu inci ja abo ngipu nak yediu ketel ngul moro alam tab. Alo potak tarak elie dopa o potak tarak eli lam ta ngul alom toyal dopa. Ho nyubam no. Ulo umo ukma kano bolo reka reka. Olo pideno ipe amngul boso gocok notul. Dombo kune so tutul. Ngo ikya ke kortang ke lemin. O so tuyu ke keyap din le telbo. Iki dore keyap apa tel nga kokur. Nyejar do ngo hamin. Ikya. O sibin bin nere golao budu alo ron tijin budu dom nyagan kun. O din de madene kena sibin rup ikyam rup apa. O nyuba ya je kel taji aje. Alo panyor ta alo nyigos la. Mepun ke. Pamlu yuli gola. Bungur ngur ngur kup na ba mepun ke. Mo ye kala so ye ko nyi doresi tukul. Ham li tukul do kano putot ko. Hotel tata ngo nyegao ebu. Segali me derba tabe. Retab ebde. O saha tarame sipionge. Do tilo sipio am suki dar do. Ome ka otu o doktor kumpotor taram suki dar me kumpotor o ke su tebai. Ome su kuma. Ome ajin doke ane og tenam denam tebum debum goldon. O taram nam chiche poto aka apel dop nekel. Ui pamane meke si hebe mulam pun bo dop nekel. Bel ba ane chiche hapeam. Kangam usmango am katil danyi ja abi borob geyo poto am. Ole lam tabe nyik done la chita bat raratil chalin ko ume lida kelal go chalin lail nyi tu Chalin lail um morum kedam nyeyo dul don. Hebka. Ole bu ta banyo lail getak dotil. O gete nyi pulu rusu bak tatil. Get oduma anya alpun alo ke pul sule nam ringonge. Anya al aya sike. Ho ngulu ge Kristane ke lo uyam kele ko. Helo nyime het het lana Assam isib. Pori porne muambe tabie upai dom. Ringo bo po lai lo amune ale panga herlil kaldo. O ba apetele ngulam nele partna metekel. Gan san go kacema. He partna meno nyuchu tekayam. Chu kama bos ne micha micha nyu er nyu mert. Olo nyi lombet ko chu lasu. Depa kuma. Echin bolo ari moti bolo khag ba nama macha tukul o iya de yap. Echin de tayam partna betuk nyuchu tak. Omu ambel dom tel ngul nyuchu chu ya iki tik so nama de khayam echin. Oja duhe a kanong nai to dar sadok ma puchung. O am he nyor hun apte iki de hat. Em nyi ne do hu o tapum pol rat polo bade te meeting kel go de ketel karoi chai kun. Ho ak apel nama bo ge dun kili don pacha bo aka kaya kel ke nyir kel apel. Ngul tolo chai kun. Ngul ilin ne yor ne ngul ilin pa bul te nampum. O bum bum po bu ngekel te mega pa. Po bum bum gu bida te de wa aputel. Te bolak te ko te pel aptel. Mogu goka cema glass goka rak petak gol opo te petel. Hodai kiamel do. Hologun okam. Hebi kiamel do ho. Ngo tanam ho dagi kiamel partna be namamo. Partna bis dukne ikiamus dukne buji ma bele giam nyuchuchu samna. Nyu pol ke ho ikiamu dusu de. Hebna. Buji ma hodag be nama Assam iso tehu telo. John chapter 3 ngo pars pars tagap na. 14 verse 6 ya. Ho po delem nyam si he suga kene ngo. Ho am tagap lala nyi ki kuma. For God loved the world so much that he gave his only son, so that everyone who believes in him may not die but have eternal life. Engo John alo 3 verse alo 16 am ta hoda galo napun. O 14 verse o ke 16, 6 am kam. Ngo po dalam am hoda tana galo napa. Assamese. Jesus answered him, I am the way, and the truth, and the life. No one goes to the Father except through me. Alo ke alo. 14 verse 6. O po dalam nyam ngo ba al ongul inya yuko nongulam posis tare alo te isu tumtel dubunapa. Dubuna namongo bosok no kajbol so rup sikam su. O mera bo tata nacho pa. O tata nacho lai loro alo ke tayo napa. Oke tayo nalal ro tu nyega ngam yo bigop idam. O bul sikuma ble ni ko ngam tule buluk de sine. O ngo na pe ko na oge wolo chuju ba. Oge aya yara nye mama. Ngul soi jane purate du na pel. Ho ngo to lo podam tagap lail ikunam. Gan ak tak nama tagap nama na i. Telo ngo tagap nama. Isore jogoto iman prem korile, poritran paboloi, poritran pabo senehor Jisuke utsorgo kori. Am tagap lail. Iye ka meje bo sici bo turira. Am nyi ak nguluk de sine da atel nyega ak. Bulu gua la bari. Siching ba turira mala boil. Ketab tam, o papuk joyam tagap pa. Assamese banai, o papuk joi korile mrityu joi kori. O sijat o amul arda ke la biji tukun me. Lokta turn kun bulug agum ala iha. Lokta turn kun anam ngul isba alail begume. Lo tam turop gan kun. Dona mambola alo ngulu ngo nyil dot ko alo. Teso majik ko ak tadi ke kelo John Firth school adoi bai. O ane ngulam beda rep ma lo tam turop ma lokta turn kun. Tadi galo ngul megi kipak na i tes tadi galo. Ho ngul bai bilam ka megi kipak. Ho om bum bum popu. Tengul soi jone purana. Ocho te lai. O go kache ma da nyu ngurbo. Opo istiyol be ma. Bulen tul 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 ikyamal do. Bo ganam papuk joyam lao Isore jogoto am balur do kala bel do. Oso nyinge busi bosop tapap. Oso echi kubonge so luar ganye upor ganye tapa tapa pelo. Goryo goryo a. O ngul tolo ga ila ikul girja mapa. Palu ke kene tatan te epen. Poen mai kung amo mai ila ikul o solai kune girja mo. Oso moi mo bianye tapa pel aketa aketa. Ngul alo nyum go kulunam na nyunyi. Ak madar tep top ku girja namam na. Ak madar dep do chema muino mohila setekal. Nga ok nek mohila nguyu ngo chemala. Mano sol agum lo ako. Ho kulunam ko sang ak so sep teko tapi. Macha telo ge so chucham apual sisi gop chade matel so seke mutum ma be girja ma. Au nga kulu ngeka. Ko ngokam meka ayo gubi. Men ngul ingge ja pana nyi nyi ja pana. Ngam bolo nyi bisi mama le ya ya gum. Kaje tama bini ngam bekam suye mene op gechain la. Ngul so se ech ko mana. Je ejaki yo te otu. Oso eri so sabe go kabe ma. Ko tu ya chui ka temi ka. O unu bum kune bolo bicha. Eb ke nyipen. O e chao lail besi mutar temdur grep. Ake beka bisu dela o temdur jam. Temdurul datar mutar patar suku nyi ei masu. Oto so ek dor sa anya set bul dopa. Ye bin bul dopa. Rup par tar sut kul mutar patar. Ayo gil bika danyi posa yo lusu ya. Bul pobu sam Kristan nyinga sugu lo ile yok letra mayokan. Bichi madam ngo nyegador. Ke bichi do ma bu ahya su se o pobu ya bu sur chade. O ya ya ergo kabis tukuna. Ura nyi se rele relatel ngam poti. Achi ko pama ya de. Pogo porotel ripori lobo pobatel. Oyum tapum polo sukur oi gal nyoga nu beda nyal perasita. Tenubo mondoli kenubo Kristo lu alebe hanya to Yesusal. Jisu ge emin gab ngul solo uruso. Jisu me dotain Yesus. Am ngo tangam jake mene megdal. Ngo bolo holu bhanya obe pras ras nane. Oke nya poju lebe nyido. Ka tegel sebudor ge oke bok so seke repo pale tu go bok. Orunga alu ej torn do nyite kun bok. Yate kele bok rupula. Po bum bum kuri bi date. Apa we, bolok bolok apa we. Oh, soda budak nyan ngo doin ku masuk kertel oyum. Hole nyi ke tedir tang bosok meeting mata bo tedir tang o minister nyi kidop. Nulu ngo meeting nam yo hate ngo sa do ho tuju kene. Pota ji cha cha chigang gura pana i. Chachin ji cha ye bun. Ho ji cha yu kambul desti sam ka apepel. Oke suse. Ilin cho pela kado. Ayo sebam kampal det kunyi opongam kalen. Aro ol ke hijim sus. Hole nyi be chachinel golin kune chachin. Chach mar de choch. Laka pam dos dogam de. Alo ke o ne sabe labe. Jutu ke tel kipa nyak jup nak. Chachina. O chipa nyi chachin jut kolo taram bunyam. Kachi bunyam jema kelas. Nun kele tolo nyiga denene. Office be chidu o hetu todap tu nena room be. Tu le tel tini gon tag par punoyo. Hi tomlam. O ganu nyi kuma be kene topa. Bai bilam pura kol batak. Oke, gereja ngam umrite. Nyi si jema be tun me nosto ma. El odare ji bai. Ham bologe odar jiam iskule pumchai be. Pumchaiam nulugo page nam pumbe bulkam nalek chai ban gereja nama umrita bana e. O Bible ogam nare bitur tak. El chaya bolo pola betul iri pana. Kete pola betul ngula de ri pakai ligo ukur lalo nyemap charup pala. O nyemap charup kune no pe chilop tap pape debu dompe lai kul karo itis. Yub kune bule. Alo opongam nahat loga hukum kune pobum dal tu nyai ku. Tu humpi kul to solahayor nu yudin lo nyemak na i. O yudin kuna ngulung nama arab acho pa tolog so ramada. Acho yukam ngo nyega o tayo yaram ebere al doj tel iri mali ak min lu da. Ai min lu tal na ehyam hel orga lep. Ehyele lail alo botu bor tablen bam alo ge nyi ak tu lin gan. Ngulung nama che che pogo poro tel aye yo nyi nale jagol molgol. Oing hu tolo nyi kumbis bop bop poro abga. Koge yu ke nyemagok. O nyi ak chera hela ke ke nama ngo poro nugup melenga ul ba. Upu sokine dorg abdai ine nara elu dao sokine ab. Ane nyema gokula nying melongo nyam kajo atu upo. Ke hu telo te sesek che ce uko pana. Kacho hut kulo sikup sehel judat. Tasar lati go lela busur. Soset asop. So se kam dum tup dam. O jun kuna me osong e dub kune so se dek do te da. Hapor khai. Litie uye ko du du poge juk ne so koyu. Langka pop sikup sehel juk kune. Na hu ngo adu. Na bur de kop ju. O namam um rulu de kop ke. Machis tiga yukam. Ho iri min le nam duhum bunyi la, duhum la la, lama bunyi. Emin, nabum rikom nabum. Mengyo telo. Ke ngo siam dun ko siam rima lo da ba ngo nyim ram. Ngo original betur. Potata ga lo sign memtek. Ho potangam bul tip ne istukolo rukuma. Ho ngo nyiam dom le eg nyan ku. Ho ron tijin go chobo rap sel eg nyan. Boso Achra yik nam nam da de lupa. O nam char lam tanga. O mui ya ho gra yik ni hu o dokum iri dokum am yu. Aso ko yo. O song a din lu tala yo. Sel. Ni nge e nyi kuma be hi mu tuk lo yo. Sel eg ma tayum ni ak tagi ne ke lo o ke gari ol si. Ai be de kita du tamana ne dokum am pepu. Sagali be bolin kune kenu logu ab nyingam meden nulam ab meta kene iya. Kui roro au hugu pulur su bogoy. Nyam nulam ab nyi meta kene iya lai. Nul alo ab nyam jiti log lo ab tain. O nyi tulu oi kokur kokur na ke. Jun bo ain midi kel bang. Ain destis jiteke. Jim susu ten kunyo nya. O muam yu ain enku. No ge palu ke hu telong mango palu ma. O ye telo palu ke palu ke be do ma ke. O palu ma nyelo no dubnat ne. Om ngo dubnat. Hede Kristane kumabo no ra nyita ene. Ngo gu be nul bitur bunyil mondoli nam ge mainta. No ain en chan kukel mu chani kuma bolo yotu bunyi ge taram bunyi nam be yupe kul aro ngam chahi dende bunyi kuma. O nyema ke ho o ke nyopa wama nam paine kuj tukul aro. Bolo bag bolo ge boso buluk lam ta so ge aloh leling nam adeng nye be nyema gok bolai. El bepe kul me botu jimpon kun jim sus. Tayo e banukun. Aso tolum paha o ekol edin aya hag. Pe nama borum le. Am ngo ba anama. Toso pares. O ba aku ne pel do ngo nyie. Aki kuma era jimi ngo sirum nuk nu yema. Yub gnyi pekul yub rum pekul si tolo nyema ka ikur mat. Nguluk so putu tade mele e bapa. Ajin poi bane embin bane edin man meyu narang asar te. No su golo ke he opo pum keto. Ame kam ya le batis mene nara ya le het lo saro. Sur sur saro pom le terok. Ya siapel ei nekal. Zakataka. O papekul. Alo panyor bu pake. Eba ma beno ken kakes pabol biji tukul meen kun aso tako bunya. So par durpu durunga yekup kulub kune enkun. Nyema. Omu yu lam ta el tanam yu. Ho dajan lam yo juk. Belam men tekup lagi hene yu bela. Omu am ta tekul yu ho dajan basai nyi lo mene. Hil nam pumakal bol tananam aku lalin. Benam nang kobo yu cucak buya deb kerjanya. Omu yu chalin ne jin ke hemen igin gitu akur tel giril. Gitu am te nyi kobo yu me pam. Pape ku lembula mo bril iri poro menggap top kul kune kei kun. Aso tako bunyi indin tela. Hal ki kune be duk tuk ma hodan ilin ne impa yuka hoda kele nama umre. Alo panyor be banukun nyanuk ne mu boso ga chokur. Hebcha. Nyi dore tata nyi nukun. Ho nyit ko ngul epu beto. Ai ra pagolo murba kuna. Nyoba pa hopo ku i. Ngo kuam ka. Nyopat ko belin sup kula. Moi ken kine nyit kulo ge namam na i bulu go convention nyibu do ge hi pa. O ke do belin tukul do. O ki nam rag mada bepa. Ken jukel ayo mur bela lail bet. Hogu boyo nyitai kuna. Pura mane ui pan buam. Popu pupo chuchilin kolin kun bam dom. Tupsui mat kul hang oro hot kul dom kubek. Pama buam pochu pedine ped kubrul medanya. Hel bene palao ai ngo menama ai ming namam dia ngo uija am penemak ham dia ngo pak ngo sinam gopa. Po delem nyang gue do tik re re tik. Gelepu am ngo pabo lagi. Sehinam. Tapi upai do maka penep merop so. Alam ngo pabo lagi, John chapter ke 3 verse 16 am. Ko nyega akinam ngulam rem telogup ngo alop pei. Alam meje bo ngo le puso ai nap. Ho le butal. Ho am ngo pabo lagi bre re te ma. Ui opo am ngo tenu kuma. Ayo ngo alo meg dota so bul dunyin nam go mene kerop dega ba ma. Nyi nebong chamle ke dor pidor ngo koam rubin. Ngo embin pas kejik batil telo yor nub gechana alo lupu karoi lupu alo asapia pia ta dosi. Tabo amel de hiatu. Toso be dida yor nub kechan lupu ilin ngul ayupa. Ayup kin. Oga aluru ayup kin. Debe yubum gola lom ga. Embin pas kejing ade te pi kulo ge nai kula. Des ching ma, rop yuk. Nyi tel so dum ledag. Hese tam ledon ba, lin lail. Ketal ngo yom terdu bala mo kuman tapi. Yom terdu basai pa. Ale oyup tel soset ado am hulu lail ba nam. O geng sap nal yom terten dal hasalong am na ha tel ten dal rop. Nyinchi tabiam helin na ha tel ten. Ao dupukuma ayubum alo monai. Rap kanong siri tai deb nam pumakel be bolo taba temu buluk dok. Demel be debal. Bolo, bolo. Taba teme nama kel nama, pe ngulam ya kapel nyema ke kel hal kerop yuk. Tata me chen tela nyi ke keyo ke ajin teme ngango sula. Da aya teken. Nyuhu ko ka joki nya me ko kurne dane. Kanop side kune bogup no angul ka side kune. Edin ken mo nye da edin ak de moro apa espa. Kesok bargen nata ke. Nyi harne edin barab bihia jina. Ngosu pila met labo ilin nam sos. George pik. Na tu lai kulo nyi dora yor nup ke chanu kun bihia jina. Edin baram is pomel pomel betul. Alo lom deno, alo ke megu top ram gat be ilin paku, lopi deno. Lom tutur be moro tega. Lopi deno megu top ilin. Alo 1-2 baji oni ki ilin pa. O ilin hut lo ngo ko menyek sine ne. Nabji bari tukul enyi ke kalusa. Salin na mai kanop. Ngulo dinam is o ijenal dele, o me dela kuma. Ba anam ake ocho tu moi. Me dela pa moi. O go kuma, no hung kam na tukul enyi ke kanyor. Si wa hia go. Ke hu telo gumti ak do. Ho gumti ke hu em chiko. Ngo nye mu hibar pulai le bis toka. Ungku ta chigal. Pulai kulo bis toka ngamba. Dui toka em chire namo sosot puso. Ho tingke hipa bis toka. Amu ispom tukul nyam kune me ko saro. Obolo patar pumlenyai kuno emcham. Patar beyir be nam nam ge nyikit ketatel au bo ake yidor dal. Ke nula de nyog magang ul rubi praba ko kula job jo. Nula de nyog magan. Ho nye tata be go mangula biru ding Kristan yo lu nge ru ya ru chatel kit. Ke ho nyi lo so ngo dok ke bat. So se ko nyo se alo common room carpet pu biat ku loge Jisu kopa ku kula, nari kolu kula, ombu ku kula, echin kula, nguye kula, jo bia debu kuma. Oyu mogo kum ne ngulam gerja do. Gerja partna me ngule de Kristan nyiasu. Kristan nyiasu, nyema ek peya mak. E kulak sorgonga. Ang lintur tapang nyema che ide menam e liabe. Ai nam jamun. E palang ulam alo lehin purbo ke teren bukanam. Ho toloen. Ongula echine pol ber pigop niki dopa. O a rilub nam gol do kunam das tu seketak. Ngo do liso yu ha tahan sari so kopu. Ham so lain sari so tengke sijak so dos ajar ai dos oke. Naleda. Apu kune ngo am del aya. A bik nama. Nyopan buam yano anya sutaka. Nul muit sayal kega machol rema bero bugai. Sukule nyi kai. Nulam jakui liral tolo nyi atata mengi de muhe bia bero biuk mu. O de e panel. Alo ado alo porin buam si hoda nele bo ke pake. No tu pake itel epa alo ge pelen jarane bisapla. Police army nge uru na. Alo nam jikam alo nama oke ko pena. Poren menam ko. Police uru ne no tu ne ruma tum lel ap namo oyo ke apa kunam uma sersarte. Epa. Hoda hoda jija nang ain soboan ngo menel tusta. Sogo gok no hoda ne lo ke kanam tukul alo nge. Alo dising ain baas. Chir chir sogo do pindo. Police ya bosol alo um kanam maka. Pakoma. Pas. Oho dan ba ajit kul nyirka kune bunyi. Gol dok ne oho da en kune pelari. Mule nganyi ga mangunyam anya le soso don me dumpi ne min go isang ak. Sed aobo. Ho e kartil ngunyam atia. Karmetel musri nge pomluk. Alo alo aya dokem nyima be teh ke don. Ngo dokso. Bible agumam jermi ti Old Testament tam kam betum bai. Ho ngo besukunyi me kuna ai. Ho aso luhide di porkahit bai kyol ngul bed mo asama nyerel bed. Alo chapter verse melengam betum. Hoge chapter betum kunama epa betum kunama nyi kuma. Ngo kalam tagap. Nunyi asam isari mo nunyi meg rila dene rila ma ko nyilo nisu sam ridep nyimai. Telo lo amun talaka. Wongo alo done kuma ain cha de kunekel. Mak nul cha kuben lo telo Kristanam dom piawo. Sior dom piawo chayok bat bel do. Ang lintir chayok lo dak. Ho adok neme alo nyi echin derong amo keda papok na ches nayang do dep nyikuma. Ho sen bayu mo ya nam jiji tukul nye keta dukuma. Ya age kunama yal do. Ne cha de ja kunekel. Em kumayo ngo tede akala pana teh tede ara bo John Patis. Ngam siti jalo ngo abu emine dot ne khe etbak siti tak he. Jidlu tukun. Ho dak rana nge ye us nami. Tolo ja sochob ji chitav. Ayu mada bo ngo bordore ilini. Ilin kune o baksa sam tukcha o Bible pue ei ruhul baksa ruhul. Ba chal chai kun alo chadin. Ngo abeg nam te ngo aldo bistoya tukul get be ej oyo ka tu otum mele ngali hal kan ngam nyeb toh. Ngo te dare ga aldo. O aldo hitlo partna mis misil do hitlo. Ngo ab dekol ngo Kristan nima dado gebe kipa. Nuhig Isore sa indu em penak nuhig sud. Eliak sudo jur ka penak. Hara ok sulu buam abel dene o burme nyirijital ab hidoi pekel. O nuhin sain dunga ene doin pol te doyo, petapuk yo bura kanam tel, hoter ba chapan. Ho Isore dod naka. Hul do, umun Kristane oge sui. Ayo oge sui, Kristane ma muab hul do. Ev tan. Tane do ngo ab nio kama al do hutelo beo kama ke. Ngo sor soram tabrup ne part namel do hutelo ngo nye huak. Meg niam keta. O nye maso yumi bo yup se arroh ya gorob gorob yup tap tabel do. Digital be sor sor do do i no nye nyilum buny lokam. Alo yab alo chop he kotel. Dumpong chop he kotla. Bi il doin telel bunyi ayolu he minso. Ngo abung nam te nyug do pa. Ngam ab ga har nukunene. Habel do kunekel si bin bin ridor pal dek pa ngo ab. He chido. Sup so krula ha derel den tekel selin. Am ngo kotung tata nyug ano des pug relai kul eli le he bule ba. Pala rilup nama do bapan. O aso sepia aso do takus mene awa so rengongam bule ba agnuk bango bolo sepia ja ba mel det keke ain mel det taket kula sepia tabo ado. So nampum nyinge suk so ta nyikune. Partna mel dodek. Ara Kristan nyil dodek jitukul. Ho ngog mig abu nguluk du nabum nyi dore ui patuku bany. Pomping ui opo opo kurkune dos. Donya tuku bany. Ho nyi dore ho nam alo ngula lekin ui pal dot ku kel botu imi anga bopula. Bopul ap yuko. Teku go dekatil nguin tam dur dur jo dur a de jui ku dem. Ikun sagali. Ilin hut lo nunyog lo dopen. Nguin bego ma. Chachi bunya ruhi bunya nuin kapa penia. Emak mepang. Kapa emak. Ari lu benam golo embin kusu bo. Sen bayum ya ne di rij rij tel del do pen. Chachru hilun cheni makene. O, sake che mau gol bul dos bach. Alpa nun alo rap ki kurtan ye. Ma, kikur kuram ngo ge dangam sengal ngo kuriuk nak. He alpak. Nampum nyinge ilin lail ke moi da partna bel do den. Ain ro kur teloka. El bel da te ke lel jitel. Nulam yang ngo sija duje duyel mataila. Nyi dun kwa mau gab nul ro tekaden. O nyi ke nyasun. O achira jiru ilin chane megang bura latiak pa. Alo koku hojo hojo kijitel ragin gokur teke. Gokur lel potatak si. Ngo mename o ke yukude. De ngunyam lempur mendukub jigi. Ot bunyi apa apa dotel takar bunyi. O takar go dekatel as takar nama anekan. O kajo nyam bru utukul. O ngunyam partna mesil don kedba me ultap tekeru kunuk. Nuloge centil beden. Ni dun kogo ni roden. Takar do ke bani ketelongun takar nama po bo sojo soyo kun hai. Ngede isi ja. Nu nyerap dormo nyitane toh. Rap hoglo dopen. Ak gol dopen. Chachiru hibula chemai ma chema. Absen bayum. Oke nge ye Jisu deni embin kusu bola sen bayum yalo ya sobo jitel del dopen. O ngo an abam senga kune, ngulu gedangam senga kune, ai kun ngo ukur kuram. Hene. O nu nyerap dormong am nyitai ne. O ngo nyi dore beguma. Kino Bible am ken narel tuila tuila ba agnan. Ni ume do mai. Ngulogo kam chenia ma ui o ja samparam mel nit na. Ni uma doga ma do. Nul Bible am tu hudap jo telo ni je kernanam. O, ni mur nul sitai melak paper. Hello. Ya ki ya il Bible am tu hudap. Takar bego ma ngunyam nyo ma yo ma. Nyinyi ge lo da ma be. O, kia ngo echi ja sam ui panan do ma ngo juge ngaka hopina. Ane no ejini ha ma be, beta ha ha de ma be echi jo. Beta ngam ha ha de tak, ejam ni ha tak. Tehu kameng ha tak. O, nu nyep ja tu ma bet ni lo kam moro e del ulu le to da tel yam jin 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 partna beta. Nyinyi ge lo da ma be. O, nu ni en ku kan. Chai ku ge lo teku pota e. Nul alo kero do ge napan enu bukum jit. Jit ku kan. Jima banyil pulis kanam tai ne khel ji bany. O, bulung nap ku nama ngunya jipaku nam pumo. Oyo ijin abaram na i. O, ngun sepiata bo ado ho alo kajogo ke misil do de ke jitukula nyo ngunya. O, chai ku no mu gnam bo tu ado tel. Ngunya ra partna mel do, bisil do. O, ke tolu do yak nyirop yuk boy. O, de ngam puta ku mas mel ngo ra bos kun. Pukun ma ngo partna ma pa. So Bible pusi o bada ko tul do pa. Mutum chatel do. O do abnane o kakanam jak puji delak. Puli no bak paro. Ngo imi kam ko tu tel alo church a jak ngo alam pari jema enyi ka du chudak. Mo kinyup. Mo kinyup na, emi ne tamak. Alo church bada ok jak ul do de ngo enyi kam du chudak ngo aram puram kan. Nukun a, o gu maga no doyam bakil ap. Hoga yu denel ben. Ep ja kam ubji ma epit. Baki bunyi nam aram ngulu nyesi bunyi akun kota tain, akun dumpo pulung hel bel do, hotel do. Bel do, ngo imi nye puho kalamo ko ak done se me me el done. Alo ke ui pal do. Imi ke pernchi. Ngo nyie empat pekulo nyup so pekul ngambu barte ke taekal balak ken kuna yu embin bata. Ngo he ko la chidum chirum tel do. Ko sub duram patap kuna hel ba. Ngo sija alo adin jiba nyilo chui kap u ko pachot. Ko bula susia ya da ngam jiki koma. Ko kaka gap kama ngo abo pumki pumil chui ka. Hab seb dora da nyat ngam jima. Ho alo ge ngo partna musil donam bulem papaku. Ho ko dore ui pa ho kala sin kun. Ho ui panam. Ho mane o ke Kristan sinyi de kuma bene. Bene, alo nampu me busu basop cheng rop. Ho ene ngunyik dok keda a kuna na i. Gani ki kuna partna bel do nya pakula. Ho bel nyil do deku. Ho bolo ligi meeting akal go ne teku bule. Ruya yuko bisa pe ane na, nule nyio kene bulsat chi chipan. Obe alo ke erajan mege gen ku biu ke teku o ngunyi do keda brile gerja mukumalak. O nambag a gerja do ne o nyirop yuk. Kristan ne. O hab si gerja bag ade yuko boso putu be. Bolo be putu ak portaha alua namak. Poro paramet na keloho alua namak meptel. Do nama alua nge kele tukul ngo tahan kopa. Ngul al gerja met na nyite na pekel. Taha ga alua nama ngul gerja nyirok pars pars. O nyik ne ngo sija. Duhe ei go na iduten. Ngo abo ja oge. Alo nukun nyole sin kun ko tuma nama anyi college mulu ba sin. Class 7 bo ak sin kun o anyo gola pala ba. Nyaga ko ah nem epik an. O nyole ru. Ang an kun. O bunyi ge ngo ra bo ge. Kapa tismene o lepu jamo, John chapter jamo, poto kanam. Ham tu gab dote ngo Kristan sinam sol go dave tikpa.